आजकल का शूटरा को भी अलग ही ट्रेंड चाल रो। 20 रुपया को गमछो, 30 रुपया की टोपी, ने 50 रुपया को चश्मो पेर लेगा, ने ई 100 रुपया का गांव का छोटा मोटा डॉन तैयार। रुको जरा, सबर करो। गाना लगा देवा, यार बन गया शूटर। कर्म ऐसे करना दोस्तों कि जब यमराज भी तुम्हें लेने आए तो कहें, "हुकम आप पाड़ा पे बिराजो, मूं पगे पगे आई जाऊंगा।" मारे तो एक बात हमज में नी आवे कि जदी जामुन रुकड़ा पे लागी सके तो रसगुल्ला का नी लागे। होली वाले दिन तेरा फोन आ गया, केवे के आईरा के होरी खेलवा, मूं एकली बेटी। अगली सवेर तेरे शहर आ गया। धन्य है ऊ यार, जने आज दांत काढ़िया। भाई का पाणी आई गयो यार, 9560 वंची गी मारी, तो टापरा उड़ी जाता। मेरा यार हंस रहा। स्कूल में जब कोई फंक्शन होता है तो आजकल के बच्चे बोलते हैं, "I am so excited." ने एक मूं थो जो पूछतो थो कि, "सर, काले बस्तो लीने आणो के नी आणो?" ने सब थी केतो फरतो कि, "काले सब घर की ड्रेस में आ जो।" आज तो सोयाबीना भी बाता कर री वेगा कि भाई का आज तो मरता मरता वंचा यार। थाने मालूम पेट्रोल डीजल का भी भाव बढ़ी गया, तो इंदर देव पाणी ने भी पगे पगे मोकली रहा। ओ शहर वालों, तुम जिन बड़े बड़े कूलरों से हवा खाते हो ना ठंडी ठंडी, वो कूलर तो हमारे गांव में लसण को हवा देने के लिए लगा रखते हैं।